Yang mana? Yang mana? Sapa? Ya, ngana bacarita deng Pian, ya, lama loading. Lama loading, ya. Lama loading. Lama loading bacarita dengan Pian. Oke, guys, hari ini kita lagi, Yopin lagi di Manado, di Suten. Jadi, happy body dimanapun yang dunia mayat, di mana akhirat, dimanapun yang pelakor-pelakor yang di mana yang dunia yang banyak yang cerita. Kalau sudah dunia mayat ini, yang di mana butul hutumu, di mana butul telemu. Hah, ngana, sapa pe botol hotel ya? Sapa pe botol hotel yang ngana so jaga ungkit-ungkit kamari, Yopin, ya? Kita mo ramas kamari biji tolor ngana, Yopin, ya? Itu dapa lia di ini, ada, so ada. Ada. Ulang, ulang, ulang. Ini jelo orang. Ini jelo orang. So nintau, guys, apa yang dia ada rasa-rasa ini, kasiang dia. Pokoknya tadi malam Tante Lala biar tidor, dia so suruh cabu Tante Lala. Iyo, suruh bangun. Mar Yopin ini, nana, so tadampar di sini dia, ya Allah, dia. Tadampar di sini. Tamu. Yopin so mo kaweng Tante Lala? Oh, tidak, belum kayaknya. Kalau mo kaweng, babilang Tante Lala mo se tabangun almarhum deng almarhumah. Iya, almarhum. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Mana dunia yang tipu-tipu, di mana dunia akhirat, di mana terang pelakor atau sudah yang bagaimana yang punya negeri ini, di mana ini semua, yang punya dunia mayat atau yang butul hutumu, di mana yang butul telemu. Ta ambungmu, Yopin. Kita mo ramas kamari leher ngana, Yopin, eh? Minta ampun, mohon maaf ya. Sekali lagi, mohon maaf ke Yopin kalau kasar. Jadi, buat teman-teman, para fans dunia maya Tante Lala, dunia akhirat. Torang lagi guys, ada mo tunggu-tunggu Tante Lala pe live endorse dengan, iya, dengan endorse. Sapa? Dengan Yopin. Yopin. Iya. Nah, Yopin bilang kata cari kuti-kuti dulu pa Tante Lala. Iya. Cia. Iya. Jadi sabantar, guys, Tante Lala ada mo ba live Daya. Dengan mentutorialkan oleh Yopin, yaitu Mantri Oro. Mo kase oleh-oleh, teh. Tetap ada, eh, tetap ada. Nyanda sama deng orang lain, Tante Lala ini pake artis bintang tamu kong nyanda bayar, to, guys? Tante Lala so tambah cantik, dunia mayat. Eh, Ireina Erika, eh, Ireina Erika. Iya, halo, so sapa kasiang ini Yopin da bilang. Nintau, tidak tau sapa pe botol hotel dia bilang-bilang kamari, no, nintau sapa pe botol hutu dia bilang-bilang kamari, ya. Mohon maaf, mohon maaf, salah sangka itu. Baku sedu, baku sedu. Mohon maaf, ya. Yopin, Yopin pe tele moyang, Sukmawati Lapot. Astagfirullahaladzim. Moms, iya. Istighfar, nak. Tante Lala, mohon maaf. Pe muka itu masih. Te Yopin, Yopin, ah, Te Yopin. Halo, Oro. Halo juga. Kita deng Tante Lala di Suten ini, di Manado. Bukan di Suten, di Sulut. Oh, Sulut. Sulawesi Utara. Sulut Utara, oke. Bukan, bukan di Suten. Duh, tak kira di Suten. Bukan, bukan di Suten. Ya, memang bagitu kalo di live. Torang di live bagitu. So tadampar di situ. Iyo, ada datang di sini pa Tante Lala. Ada datang dengan Ci Ebi. Ada datang dengan Ci Ebi. Iya. Ayo, awas mo kana aer, Pian da bacuci oto. Eh, tau deh ini Mantri Oro. Oh, sini jo kata. Tadi malam dorang sampe dengan Ci Ebi. Eh, tadi ada sampe jam berapa ngoni, Mantri? Sampe jam 2. Ma Mantri, ma Oro, ngana pe nama ini sapa, setang? Ngana pe nama ini sapa? Mantri atau Oro atau Yopin, eh? Hah? Kase pasti kamari Yopin, ngana pe nama ini. Ngana pe nama ini Mantri, Te Oro atau Te? Mantri Oro Yopin, Yopin Pomalango ta pe nama. Ternyata depe nama Yopin, guys, ya. Iya. Jadi untuk ngoni yang nintau sapa pe nintau depe nama Kelly 99, Iya, Kelly 99. Depe nama Mantri atau depe nama Oro, pokoknya depe nama Yopin, ne. Iya. Depe nama Yopin. Bilang Mantri Oro, Oro atau Yopin. Yopin Pomalango ta pe nama. Ah, Yopin. Dia ini tadi malam ada sampe pa Tante Lala. Iya. Tante Lala masih tidor. Tante Lala ada tidor, Riki belum kelar cabu, dia suruh cabu pa Tante Lala tadi malam. Oh, Tante Lala nya layani. Tante Lala kase biar. Ah, depe pagi-pagi Tante Lala se mandi ade, ih kong dia datang romba pa Tante Lala di sini. Iya. Sabantar, guys, Tante Lala ada mo ba live. Mo coba dulu live dengan Yopin. Coba, iya, live. Mo cari kuti-kuti sadiki dulu. Kuti-kuti. Mo cari rejeki dulu sadiki dia pa Tante Lala. To, Tante Lala, jadi Tante Lala pe bintang tamu dia, sabantar ada mo ba live deng Tante Lala. Yang ngoni bilang Tante Lala jago stalking, sabantar Tante Lala pe live dengan Mantri Oro dengan Daya, guys. Iya. Daya, Daya, Daya. Tante Lala sebentar ada mo ba live Daya, sabantar deng. Iya, Daya. Mantri Oro, oke? Iya. Pokoknya ngoni jangan lupa ikuti terus Tante Lala di Tante Lala punya cerita bersama Mantri Oro, yaitu Yopin Pomali. Iya, Yopin. Eh, Pomalango, Pomalango, kase kita Yopin Pomalango. Yopin Pomalango, mohon maaf ya, so ta salah marga, so ta salah marga. Tante Lala, iya, depe nama Mantri Oro atau Yopin? Iyo, Yopin, Yopin. Yopin Pomalango. Yopin, ah, Yopin, ah, bukan main, eh. Ah, iya. Ngoni mo lia. Sudah 3000 Yopin kemari. Ada 3000 banonton pa ngoni sampe dunia maya. Mo lia tapi ini. KTP, Yop. Nah. Napa, eh? Mana? Yopin Pomalango. Yopin Pomalango, ha? Yang nyanda ada Mayulango. KTP, Yopin. Ini KTP seumur hidup atau seumur mati? Sehidup semati. Hidup. Oh, seumur hidup. Sehidup semati, ya. Sehidup, sehidup sampai mati. Semati. Jangan janda somo sambarin. Emang Yopin inga-inga janda, guys. Bukan main ini, Yopin ini inga-inga janda, bukan main. Bukan inga cewe, ngana Yopin, cuma janda. Inga cewe. Eh, tunggu. Weh, dapat uti ya, kase, kase badot pa dia. Oh, so ada dop. Aulia pe dop, la ilaha illallah. Aulia, iyo, Aulia pe dop, dorang bilang Tante Lala kase badop dulu pa Yopin. Bukan main. Yopin Pomamalahuta. Yopin. Yopin Pomalango. Yopin Pomalalahuta. Ya Allah. Guys, oke. Amat, kenalan dulu. Tante Lala, ta fans sekali pa Mantri Oro bilang, "Halo Widya, Widya, Halo, Widya Saus, apa kabar? Salam, Widya, salam. Widya Saus, bukan Oke, Widya Saus, halo. Apa kabar? Widya Saus, dia bilang kata dia fans pa Mantri Oro. Oh, iya, iya. Bilang terima kasih Terima kasih. Ah, terima kasih ya, terima Dan sehat selalu. Iya, Sangeheo, bilang. Sarangeo. Sangeheo. Sarangeo. Sangeheo. Sarangeo. Sange, sange, sangeheo. Oh, sangeheo. Sangeheo. Tante Lala, so baku dapa dorang. Iyo, nanti, nanti ini, no. Bukan main Tante Lala di Gorontalo, guys. Iya, di Gorontalo, Tante Lala. Sombong sekali mau baku dapa deng Tante Lala. Sombong. Tante Lala yang sombong, no. Jadi, tidak baku dapa. Nomor WA so di mana? Tante Lala sombong. Tante Lala di mana, dang? Nomor lagi so tidak ada. Ada telepon-telepon, ih, ada basiar langsung di Manado, di Akhirnya di Manado, guys, cari pa Tante Lala. Kasiang ya Allah, bukan main Yopin so sampai di sini, kasih sampai pa Tante Lala dia ati. Mau cari rezeki pa Tante Lala. Iyo, jelas, kasiang. Jelas mau dapat rezeki, jelas mau dapat kuti-kuti pa Tante Lala. Toh, Tante Lala depe orang bagini mar tahu orang, toh. Yopin, Tante Lala, saya janda. Salam sama pa, sama Oro. Iya, halo janda. Halo, janda. Halo, Salam, salam. I love you. Salam, salam untuk kamu yang sedang kekeringan. Salam-salam buat kamu bahagia itu tanpa orang lain. Jika kamu perasaan di hati kamu, tanpa jodoh, sakinah, mawadah, warahmah. Ada bilang salam-salam sama janda yang sudah kekeringan, po dia bilang kamarnya war-war. Tante Lala, bae-bae Aulia mo dapa gurumi pas ada lia pa Yopin. Sudah, sayang. Aulia so nyanda mo dapa gurumi, dia so tau ini depe kaka. Iya. Tante Lala, kase pa Mantri Oro bacirita, mo dengar dia mo bacirita, barangkali ta cako pa, ta cako depe lida. Bacirita dulu, Yopin. Sapa-sapa ka sana. Halo, apa kabar? Sapa-sapa ka sana, samua dorang. Sapa-sapa ka sana dulu dorang. Halo, guys. Halo, guys. Tunggu, ngana bacirita, Tante Lala mo ambe kacamata dulu. Oh iya, kacamata. Cerita jo dulu, Yopin. Jadi hari ini kita baku ketemu deng Tante Lala di Manado. Jadi langsung buat ngoni batanya-tanya pa Te Yopin atau Te Mantri Oro, halo Oro, dengan Tante Lala bilang pake kacamata Tante Lala. Ah, ini dapa tau mana paling basar, mana paling panjang, Yopin, tetap Tante Lala dapa tau. Oro sayang, boleh mo goso? Heli Pingkan bilang, "Halo." Halo, Pingkan. Dia bilang, "Boleh mo goso?" Boleh mo goso? Nyanda, dia bilang, "Boleh mo goso pa Yopin?" Nah, oh, Yopin boleh, jawab. Boleh mo goso. Ah, boleh mo goso. Boleh mo goso-goso, goyang-goyang patah-patah. Atau goyang-goyang. Oh, Linur, Oro saya pe salam. Mantri Oro so ganteng, eh. Iya, dari so ganteng. Nuyu Dongo, dari Nuyu Dongo. Dari Nuyu Dongo. Oro batenang, Tante Lala itu baik dan tidak sombong. Iya, batenang, no. Iya, halo Sulaiman, makasih. Bukan sombong. Siapa yang sombong, sih? Tante Lala, awas kasiang itu Aulia deng Rafa mo dapa gurumi. Nyanda, sapa dulu pa Yopin. Mana Rafa, Rafa? Sapa dulu kata Moms Kembar, Moms Kembar. Moms Kembar? Iya. Sapa kata dulu pa Moms Kembar. Bilang, "Halo, Moms Kembar." Halo, Nunus Kembar. Kita so tasalah bacirita, Yopin, ah, kita mo bacirita. Oke, oke. Nah. So salah-salah bacirita ini, iya, Yopin, salah-salah cerita. So salah-salah bacirita. Jadi, torang so balucu. Nah, coba ngana bacurhat dulu, Yopin. Tuh, dorang mo dengar Yopin pe curhat. Ah, bacurhat apa ini? Jang cuma bacurhat di YouTube, tuh. No. Bacurhat dulu di live-nya Tante Lala sekali-sekali, tuh. Bagitu, coba. Bacurhat dulu, Yopin pe. Jika kamu perasaan di hati tanpa orang lain, jangan pernah hidup selama ini kamu menyakiti orang lain. Jika kamu bahagia orang lain, tak pernah kasih sayang itu, tak pernah, jangan simpankan di hati. Di hati itu, jika kamu pun ada yang orang kata-kata bahagia itu, jangan pernah menyakiti orang lain di hati. Jaga kebaikan orang lain, harga diri, perasaan, atau jaga hati. Jadi, orang tua kamu itu dia harus ada hal. Hah? Apa ngana bacirita ini, ha? Hah? Apa? Iya, iya. Depe judul apa, Yopin, ha? Judul? Hah? Depe judul, jangan bikin malu setan, ha? Cinta kasih sayang itu. Jangan bikin malu setan, ha? Jangan bikin malu, ha? Tidak. Jika ada kasih sayang, pada dunia-dunia yang akhirat ini, dunia negeri ini, di mana pun yang ada Tante Lala, di mana ada saja. Dunia betul, dunia betul. Aduh, so sakit kita pe pur. So sakit kita pe tolor, guys, ah. Bukan tolor, ah. So sakit kita pe tolor. So sakit pur. So sakit kita pe pur, Tante Lala, so patah. Eh, jangan patah tolor. Lama-lama kita giling di mesin cuci, tacako-cako kita pe ontak ngana bekeng. Ah. Iya. Bacirita, bacurhat ka sana tentang ada haters atau ada. Oh, banyak haters, jangan talalu. Yopin ini merasa ada haters. Iya, banyak haters. Yopin merasa ada haters. Banyak haters. Oh, Yopin ini, guys, merasa dia ada haters. Tetap kita basabar, tetap, walaupun jangan talalu. Bacurhat dulu, bacurhat dulu. Baetes-etes, jangan talalu. Jang rupa kaya torang deng Tante Lala jang mangiri akang. Torang ini manusia yang baik-baik. Percintaan buat kalian samua jang batalalu abu, abu. Jang talalu ini abu. Wah, nggak, nggak buta, abu. Tante Lala suruh manyanyi dulu pa Mantri Oro. Ah, manyanyi dulu. Ah, manyanyi dulu. Manyanyi apa? Ih, terserah setang. Oh, iya. Kita manyanyi ka sana. Angin malam di bulan Desember, pa torang pe janji, pa tulis sayang. Apa yang sababale bulan Desember, tatulis ngana pe nama. Tuhan kase kabur akang permintaan ini, kase rasa akan Tuhan, biar cuma patah di hati. Yang polo yang terakhir. Mama, mama, mo tunggu pa sapa deng papa deng mama dang. Gunawan, apa? Gunawan menangis melihat ini. Iya, sayang, tapi Dia sama kuda pada yang Di Gunawan. Ayu Sila, ah, Ayu Sila, Ayu Sila. Bilang, "Halo, Ayu Sila." Halo, Sila. Halo, Sila, apa kabar? Ayu Sila, Gunawan menangis melihat. Apa melihat? Apa, mau dengar? Ah, napa, napa? Napa lagi ngana pe, napa ngana pe salah satu lagi ngana pe fans? Ah, Rian Jailani. Rian Jailani. Ah. Apa kabar? Tante Lala, so mo takancing kita pe HP ada dengar Yopin da manyanyi. Yo sayang, so bagitu, kalau takancing berarti itu memang so takdir. Tante Lala, so mo takincing kita bau ni pagi-pagi so bikin kering gigi. Atau manyanyi ini jo, lagu legunan. Sampe hati ngana dong sayang, bikin kita bagini. Cinta yang lama torang piara, ancur percuma. Mungkin lantara kita pe muka ngana talalu gaga. Dulu pa skarang, skarang pa orang lain. Kotor-kotor abu do itang, itang-itang aratang puru. Lebe itam ngana pe muka. Sungguh mati ngana dong sayang, bikin beta bagini. Torang tiada, dulu pa skarang, skarang pa tante lala. Kia pada kita yang ngana bikin bagini. So apa do kita pe salah? Sampe ngana bapinda hati, kotor-kotor abu do tante lala, lebe itam ngana pe muka, itam-itam ada tamburu. So ada nasib pa ngoni. Mapilo langu hati. Ada macam mapilo langu. Iyo. Oro, dorang suruh belajar Pancasila. Cuma Pancasila dari satu sampe lima. Oh iyo. Pancasila. Satu. Ketuhanan yang Maha yang Esa. Dua. Kemanusiaan dan beradib dan beradab. Tiga. Baik. Aduh. Wah, tuh, tatoki. So tatoki orang pe anak, so tatoki. So tatoki. Sudah. Tiga kita. Tiga. Tiga. Oleh hikmat seluruh. Setang apa? Bikin malu ngana setang, bikin malu. Coba Pancasila. Satu. Satu. Apa ini? Iya, satu, cepat jo. Jangan bikin terapa ini. Duta Pancasila ini. Duta Pancasila, coba. Tante Lala. Duta Pancasila itu Tante Lala, coba. Satu. Satu. Ketuhanan yang Maha yang Esa mana? Satu, ketuhanan yang Maha yang Esa. Dua, kemanusiaan dan beradib dan beradab. Tiga, persatuan Indonesia oleh hikmat Indonesia. Empat. Empat, keadilan oleh hikmat oleh seluruh Indonesia. Bukan terapa poli. Lima. Lima, kemanusiaan dan beradib dan beradab. Tabungu mo Yopin. Binatang mo Yopin so bekeng ini pa kita ngana Yopin. Atau Tante Lala pe anak itu sto. Rafa? Dia suruh bilang Pancasila. Satu Pancasila, satu ketuhanan yang Maha Esa. So mo tatawa kita, bahasa ada balik video. Rafa, jangan bikin bagitu. Pancasila masa ngana bilang kase bagus sampe pintar. Iyo, harus anak yang soleha. Kalau nyanda mau pintar bisa, nyanda mau maju. Masa di Indonesia sini nintau Pancasila. Sukses, sukses. Jadi dia jadi anak pintar, jadi batik dari orang tua ya mama Tante Lala. Bukan main yang bau ni 4000 lebe. Cuma Yopin ini bagitu karna nyanda di TikTok. Kalau Tante Lala so taru di TikTok, dorang so mo pindah di TikTok. Banya Yopin pe mu pica lagi di TikTok. Banya fans dari mana dulu? Se angka pa Yopin kasing. Sama-sama Hulondalo eh. Sama-sama Hulondalo. Iyo mongola, iyo tamonga, atau iyo otutu motoliango. Tahu gue tak apa aja. Saya tai pagi-pagi. Ololo habari, bisa lamuti ilongola. Di Gones atau di Jumi. Eh, patai hei, patai hei, bani bawalo lemu. Apa aja oh cirita setang. Oro, Oro gaga mo angkat jadi duta Pancasila ngana, depe wakil Rafa. Bakumur. Tante Lala dia bilang, eh, Rianti, Rianti Umar. Halo, Rianti. Umar, halo. Rianti Umar, halo. Dia bilang, "Bakumur kata dulu." Halo, Rianti Umar. Bilang, "So abis bakumur." So abis bakumur. So abis bakumur, Yopin. So abis bakumur ini. Ngoni bilang dia nyanda bakumur. Ela kase suap akang rica ka sana dulu pa dia, rica. Biar jadi pande bacirita. Ngana pe mulu yang taru rica. Napa ngoni, eh? Ngoni kira Yopin ini tau mara? Iya. Yopin ini tau mara. Poro gegemu Oro. Halo, Olaret, Olaret. Halo, Olaret. Ayu Sila, Olaret. Terjemahkan kwa dia da bilang. So saki kita pe ini. Eh, Ayu Sila itu artis Manado. Oh, halo, artis Sila Manado, eh, Jakarta, orang Manado. Orang Manado, apa, artis Manado, Ayu Sila. Ah, Ayu Sila, bilang. Artis Manado, halo, Ayu Sila. Ah, halo, Ayu Sila. I love you, aku sayang kamu. Aku sayang kamu. Bagaimana kabar? Masih jomblo? Janda dia, bro. Janda, suki, oh, suki janda.